بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شرفمند آ بنوکا و خنوکاک، ننا ہمیشہ کوشش مریک کہ علاقہ ٹی اخس کہ ننا صلاحیت اریر، ٹیلنٹ ارے، اوفتے مون آ اتین۔ گڑاس ہندنو ٹیلنٹ ارے کہ انتہائی جوانو اور دنیا ءِ اوفتا بارٹ خبر افک۔ دہنکہ منہ دے مست اسہ نن میوزیکل پروگرام اس کرین، علاقائی او میوزیشن ایسن، اوفتا آواز ءِ بنگن تو انتہائی متاثر مسن اور بنوکاک ہم انتہائی ریسپانس تننگ ٹی او، بھاز شوق اٹ بنرہ تا۔ اور اوفتا فیڈ بیک بریک تو ننے لگیک کہ واقعی اوفتے جوان لگانو۔ ہندا طریقہ اٹ ننا پٹ پولاک جاری ءُ، تو ننا علاقہ خضدار اسہ زرخیزو زمین اسے، داڑے انتہائی جوانو جوانو مختلف فیلڈ ٹی، مختلف پڑاتے ٹی بندغ ودی ارے اور ودی مننگ ٹی ءِ، ودی مسنے، لیکن او کہ ارے مخلوق اوفتا بارٹ تپک۔ او بغیر حرص و لالچ آن تینا کاریم ءِ کیرہ مسلسل، اور صرف اور صرف اوفتا کیرہ دا شوق ءِ اور علاقہ تو مہر محبت ءِ۔ تو اوفتا اسہ کڑمبو سوچ اسے، اوفتا گہراؤ اسہ مشاہدہ سے، ہراتم اوفتا بندغ شاعری بنک یا کتاب آتے خنک، تو گڑا اندازہ مریک کہ دا اخسو جوانو ہستی ءُ۔ ہندا طریقہ اٹ اینو کریسہ مہمان اس ننا وتاخ ٹی موجود ءِ۔ عظمت ندیم، او ہم اسہ عظیم ءُ انسان اسے، اور ہراتم نن اوتو ملان انتہائی اودا متاثر مسن۔ اور ولدا خبر تما کہ ارا کتاب ہم او براہوئی اٹ تینا شعر شاعری اٹ لکھانے، اور اوکان بیدس کہ ارے پین ہم گڑاس کتاب تا پراسس ٹی او، لکھنگ ٹی ءِ تا۔ تو اینو اونا کہ ارے اوتو شاعری کینہ، حال احوال کینہ اودے، اور انٹرویو تہ کینہ، ولدا ہُرنہ کہ ہرا ہرا اینگل آتا او کہ ارے شعر شاعری کرینے۔ سائیں السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ انت حال ءِ؟ ٹھیک ٹھاک، خیریت؟ اللہ رحم تا کرم، جوڑ ءُ خوش ارے، پہ خیر ءِ۔ اچھا، عظمت ندیم، انتہائی ننے خوشی مس نن نم تو ملاقات کرین، اور نن نما کہ ارے شاعری تو ماشاءاللہ نم بھاز کنرے، ارا کتاب لکھانرے۔ کتاب آ نما پن انت ءِ؟ کتاب اولیکو کتاب ءِ کنا پھل پرک۔ اچھا، پھل پرک، دا کہ ارے پھل پرک ءِ۔ جی او۔ ٹھیک ءِ، پھل پرک مس، دا بھی شاعری نا کتاب اسے۔ جی او۔ دادے نم ہراتم لکھارے؟ دادے ارتہ پار کنے۔ جی او۔ دا سال 2015 ٹی لکھانرے تہ۔ جی او۔ ٹھیک ءِ، دا دن نا تعاون اٹ کہ ارے چھاپ مسنے؟ دا ننا براہوئی اکیڈمی، براہوئی اکیڈمی، جی۔ رجسٹرڈ پاکستان کوئٹہ۔ ٹھیک، جی۔ ٹھیک ءِ، بھاز جوان مس، دا کہ ارے 1000 کڑو دانہ، 1000 دانہ پبلش مسنو، چھاپ مسنو۔ جی او، جی او۔ ٹھیک۔ اچھا، دا اسہ پین کتاب اسے نے، دانا پن ءِ پار؟ دا ای او توبے سر۔ ای او توبے۔ جی او۔ تو دا ہم شعر شاعری نا کتاب اسے؟ جی او، شعر شاعری نا کتاب ءِ، نعت ارے ٹی تہ، وطن نا زی آ ارے تہ۔ اچھا، مختلف وڑ تا ارے تہ۔ اور جی۔ دا کہ ارے، دا کتاب نے 2017 ٹی چھاپ مسنے؟ چھاپ مس، جی او۔ ٹھیک، ٹھیک۔ دا دن نا تعاون اٹ چھاپ مسنے؟ دا کمشنر نا، کمشنر خضدار جناب محمد ہاشم غلزئی صاحب نا؟ غلزئی صاحب نا، جی او۔ دا ٹھیک ءِ، اونا تعاون اٹ۔ او امر چھاپ کرے تہ؟ او سر، دا مس کہ ننا پروگرام آتے ٹی اودے نن دعوت تسن بس۔ جی۔ تو گڑا او ہموڑے ننا خنا خوش مس، گڑا او ننے پارے کہ یار انت داڑے شاعر اریر، ای اوفتا کتاب آتے چھاپ کیوہ، او انشاءاللہ اوفتا اچھا، تعاون۔ یعنی اونا تعاون اٹ دا چھاپ مس۔ مطلب دادے کہ غلزئی صاحب ادب تو ہم بھاز دوستی ارے۔ جی او، بھاز مہربانو بندغ اسس، جی او، ٹھیک، بھاز۔ ٹھیک، ٹھیک۔ ماشاءاللہ۔ اچھا، دا ارا کتاب آ علاوہ پین انت نا کاریم مننگ ٹی ءِ؟ سر جی، پین کنا اسہ کتاب براہوئی نا شاعری نا تیار ءِ، ایلو افسانہ ٹی بھی کاریم کرینٹ، او کنا تیار ءِ، انشاءاللہ بھاز زوت اودے انشاءاللہ چھاپ کرون۔ اچھا، مطلب، انشاءاللہ او زو چھاپ مریرہ، یعنی ارا کتاب نے پین تیار ءُ؟ ٹھیک ءِ۔ دا کل کہ ارے براہوئی اکیڈمی نا نن تو کتاب آکو تخوکو، اور نا ہم کتاب آک اوفتو اوار ءُ، داسہ ننا لائبریری نا اسہ حصہ اس مسو۔ ٹھیک ءِ، انشاءاللہ نن خوانسا کرون تا۔ تو عظمت جان، نی کہ ارے اسہ شاعر اس مریک، شاعر نا سوچ بھاز کڑمب مریک اور راج ئنا ہر کنڈ آ اونا نظر مریک۔ نی ہر پہلو آ شاعری کرینس؟ جی او، نن ہر پہلو آ کرینن۔ اچھا، کتاب آتے نے مچ خوانہ ٹی، اوٹی کنے حمد نظر بس، چونکہ کائنات ءِ اللہ پیدا کرینے تو اول کہ ارے اونا تعریف۔ ولدا ایلو کتاب ءِ نے خواناٹ کہ ہرا علاقہ ٹی بندغ رہینگک، او علاقہ بندغ ءِ بوچ بوچ دوست بریرہ، مش مش تا دوست بریرہ، مش مش تا دوست بریک۔ تو علاقہ نا تعریف ءِ ہم کرینس، بھاز وڑ اٹ جوان، او ولدا نے آ بننہ تا نن۔ ولدا کہ ارے ثقافت، ہرا کلچر ننا ارے، تول و بش ننا ارے، رسم و رواج آکو، او ہم بندغ ءِ دوست بریرہ۔ اوڑے ہم شاعری کرینس نی۔ اوکا علاوہ کہ ارے راج ٹی ظاہر ءِ اسہ راج ئس مریک، اوڑے گندئیک مریرہ۔ گندئی تے روکنگ کن اوفتا نشاندہی کرینس، مچہ ٹوک ٹکا کرینس۔ ولدا کہ ارے ہم بندغ آتے کہ گڑاس پیغام بھی شاعری ٹی تینا الانس۔ معاشرہ ٹی کہ ارے جوانو عقل مندو بندغ مریک، و اسہ اسہ ہندنو احمخو بندغ مریک، اوفتا حرکت آک عجیب لگرہ، اوفتے ہم معاف کتنس نی تینا شاعری ٹی۔ ایلو کہ ارے گڑاس ہندنو اریر کہ او پائے مہنگائی ءِ، لیکن او تینا فضول خرچی نا وجہ غان کہ ارے اڑو جنجال آتے ٹی پھاسنگرہ۔ فضول خرچی نا بارہ اٹ ہم شاعری اس نے اسکہ، او ہم کنے دوست بسک۔ ولدا گڑاس ہندنو بندغ اریر کہ او معاشرہ ٹی ہر جاگہ غا دروغ تڑرہ، بے بھروسہ ءُ، انت ہیت اس کیرہ او دا عمل کپسہ۔ تو معاشرہ اوفتے کہ ارے پدی ولدا بھاز ٹوک ٹکا کیک پائک، اوفتے ہم نی ماشاءاللہ تینا شاعری ٹی معاف کتنس۔ ولدا ظاہر ءِ اسہ است ئس ہم ہر انسان تخک، نی ہم است ئس جوانو تخسہ تو عشقیہ شاعری ہم کرینس۔ جی او کرین۔ صحیح، تو عشقیہ شاعری نن بننہ مختلف پہلو تا۔ تو داسہ ننے نی کوشش کرک کہ اول کہ ارے اسہ حمد شریف ئس بنف، اللہ نا تعریف ءِ۔ سر جی، دا نن تو اسہ حمد اسے، نن انشاءاللہ نمے عرض کرین۔ جی۔ عجب زیبا جہان ءِ جوڑانس، عجب زیبا جہان ءِ جوڑانس، بغیر تمبا آسمان ءِ جوڑانس۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ عقل سوچ آن پیشن ءُ ہیت آک، امر پاوہ انسان ءِ جوڑانس۔ واہ۔ بغیر تمبا آسمان ءِ جوڑانس۔ صفا حیران مریک بندغ۔ عرض کرین، صفا حیران مریک بندغ، مش دریا میدان ءِ جوڑانس۔ ماشاءاللہ، سبحان اللہ۔ عجب زیبا جہان ءِ جوڑانس۔ عرض کرین مونا سر، کسے خوشی کسے غم تیسہ۔ بالکل۔ کسے خوشی کسے غم تیسہ، رنگ رنگی زندان ءِ جوڑانس۔ عجب زیبا جہان ءِ جوڑانس، بغیر تمبا آسمان ءِ جوڑانس۔ مونا سر عرض ءِ۔ جی جی۔ کس ورنا کس پیری ٹی عظمت، کس ورنا کس پیری ٹی عظمت، مست پد کاروان ءِ جوڑانس۔ بغیر تمبا آسمان ءِ جوڑانس، عجب زیبا جہان ءِ جوڑانس۔ ماشاءاللہ۔ کائنات ءِ ودی کرے۔ ولدا کائنات ءِ جوڑ کننگ آ پد اللہ تعالیٰ ننا نبی ءِ ایس، نبی تے ایسک، رسول آتے ایسک۔ او ولدا اونا پیغام ءِ مزید دنیا ٹی سر کریر تاکہ دنیا ٹی رشد و ہدایت مرے۔ ماشاءاللہ زبردست شاعری اس نے اسکہ، حمد شریف ءِ بنفیس، ننے انتہائی خوشی مس۔ اوکان بیدس عظمت جان، اللہ نا تعریف تو مسک۔ ولدا کہ ارے ہمو بندغ علاقہ ٹی رہینگک، اللہ تعالیٰ ہرا گڑا خوبصورت آ گڑاتے جوڑانے، خاص کر ہمو علاقہ ٹی بندغ رہینگک اونا کہ ارے مشک دوست بر بندغ ءِ، بوچاک، جھلک و جھراک، ساداک، تو اوفتا ہم وخت اس متاثر مریک۔ آیا نی متاثر مسونس، دا بارہ اٹ شعر شاعری کرینس، کتنس؟ جی او سر، کرینن، نن تینا خضدار نا پن آ بھاز شعر لکھانن و بھاز خوبصورت جوڑانن تا، خضدار ءِ نازیفینن۔ اچھا، ہمو وخت کم ءِ تو اسہ جوانو شعر اس ننے نی بنف۔ عرض کرین، دا خضدار نا زی آ شعر اسے۔ جی مرے۔ عرض کرین، ہر کنڈ ءِ ہر بہار ءِ، ہر کنڈ ءِ ہر بہار ءِ، زیبا غا دا خضدار ءِ۔ واہ واہ واہ۔ برک کان اینو لیلیٰ خضدار نا دا سیل آ، پھل آتا ہر قطار ءِ، زیبا غا دا خضدار ءِ۔ واہ۔ مونا عرض کیو، گزگی کٹان نیام جو، بازگیر ایلو لزو۔ گزگی کٹان نیام جو، بازگیر ایلو لزو، مہر آتا دوست شار ءِ، زیبا غا دا خضدار ءِ۔ مونا عرض ءِ سر، ایئرپورٹ یونیورسٹی کپیس اسل است ٹی۔ ایئرپورٹ یونیورسٹی، کپیس اسل است ٹی، آپک نا بن توارے، زیبا غا دا خضدارے۔ مونا عرض ءِ، اللہ والا چوک آ، ہر کس بریک شوق آ۔ اللہ والا چوک آ، ہر کس بریک شوق آ، سیل کر بازارے، زیبا غا دا خضدارے۔ مونا سر عرض ءِ۔ جی، جی۔ زندہ پیر شاہ کمال، عبداللہ شاہ نا ارے دمال، بزرگ آتا داڑے مزارے، زیبا غا دا خضدارے۔ واہ، واہ۔ مونا عرض ءِ سر، چمروک دو تلوار، تولوک ءِ ہر کس اوار۔ چمروک آ۔ چمروک دو تلوار، تولوک ءِ ہر کس اوار۔ عظمت ندیم خمارے، زیبا غا دا خضدارے۔ ہر کنڈے ہر بہارے، زیبا غا دا خضدارے۔ واہ۔ عظمت جان، واہ۔ اچھا، عظمت جان، دا تو علاقہ نا مس تعریف۔ ولدا ہرا علاقہ ٹی بندغ رہینگک، ہمو علاقہ نا ثقافت اس مریک، کلچر اس مریک، رسم رواج اس مریک، تول و بش اس مریک، تو انسان کہ ارے تینا کلچر نا وجہ غان، تینا ثقافت نا وجہ غان اونا پہچان ءِ، چاہنداری ءِ۔ ثقافت نا ارا بشخ مریرہ، اسٹ تو دادے کہ بندغ انت اس بینک، تولک، کنیک، یعنی کہ ہرا گڑا دو خلیک اودے پارہ مٹیریل کلچر۔ ولدا انسان نا سوچ ءِ، عقیدہ ءِ، خیال آکو، او کہ ارے نان مٹیریل پارہ تہ، او کہ ارے انسان نا دماغ ٹی مریرہ۔ تو کلچر نا بارہ ٹی نی شعر شاعری کرینس کتنس؟ سر کرینن، بھاز تینا ثقافت ءِ نازیفینن، بھاز کلچر ءِ۔ یعنی کہ شاعر نا ہر کنڈ آ نظر مریک۔ جی او، بالکل سر۔ اچھا، دا نا معلوم اس کہ اسہ عامو بندغ اسے ٹی اور شاعر اسے ٹی بھاز بھلو فرق مریک۔ جی او سر، بھاز فرق۔ شاعر، کنے لگک کہ معاشرہ نا ہمو طبقہ ءِ ہراکہ ارے سوچ تا انتہائی گہرا ءِ، ہراکہ ارے ایلوفتا سوچ ختم مریک، اونا شروع مریک۔ جی او، بالکل سر۔ ٹھیک ءِ، تو نی ننا ثقافت نا بارٹ انت شاعری اس کنوس، نی ننے بنف۔ سر جی، اینو دا ثقافت نا زی آ تینا شاعری اس کرینن۔ جی، بنف ننے۔ عرض کرون، اے سادہ غا بندغ آک، اے وخت آک ہرادو۔ اے سادہ غا بندغ آک، اے وخت آک ہرادو۔ ماضی یاد کننگ اٹی۔ جی او سر، بالکل۔ گدرینگا وخت ءِ۔ گدرینگا، جی او۔ ٹھیک ءِ۔ عرض کرون، اے سادہ غا بندغ آک، اے وخت آک ہرادو، اے مہر ئنا زیبا غا ہیت آک ہرادو۔ واہ واہ، واہ واہ۔ مون آ عرض ءِ، اے ساگ ڈوڈی، اے شڑدیک افس۔ ننا مست ئنا سر۔ صحیح، صحیح۔ اے ساگ ڈوڈی، اے شڑدیک افس، اے خولم تا خرن آ خیت آک ہرادو، اے مہر ئنا زیبا غا ہیت آک ہرادو۔ مون آ عرض ءِ سر، اے مہمان نوازی، اے مجلس کچاری۔ اے مہمان نوازی، اے مجلس کچاری، اے کونٹ برونک آک، اے کیت آک ہرادو۔ اے مہر ئنا زیبا غا ہیت آک ہرادو۔ مون آ عرض ءِ سر۔ جی، جی۔ اے پرواٹ مدر، اے دیک خوانا۔ اے پرواٹ مدر، اے دیک خوانا، اے خاسن خسی، اے خرود آک ہرادو۔ اے زیبا غا مہر ئنا ہیت آک ہرادو۔ مون آ عرض ءِ سر۔ جی۔ اے بزگل شوان تو لیکو خلوکا۔ اے بزگل شوان تو لیکو خلوکا۔ خلوکا۔ اے عظمت مون انگا گدانک ہرادو، اے مہر ئنا زیبا غا ہیت آک ہرادو، اے سادہ غا بندغ، اے وخت آک ہرادو۔ ماشاءاللہ ثقافتی شاعری آن بھاز گہراؤ شاعری سے۔ دانا مطلب دادے کہ ہر اینگل ءِ، ہر رخ ءِ نی ٹچ تسنس۔ عظمت جان، برینہ، ماشاءاللہ کہ ارے، حمد شریف اس بنفیس، علاقہ نا تعریف ءِ بنفیس، اوکا علاوہ کہ ارے ثقافت نا بارٹ شعر شاعری ہم کرینس۔ ولدا دا پار کہ ہراڑے کہ ارے راج اس جوڑ مریک و راج ٹی جوانی ہم مریک، گندہی ہم مریک، اور شاعر اوفتا ہم ہمیشہ نظر تخوک مریک۔ ولدا شاعر ہمو معاشرہ نا طبقہ ءِ کہ او لٹ ءِ افپک، بلکہ اونا ہتیار اونا لوزاکو، اونا خیال آکو، اونا سوچ ءِ جواننگا۔ گڑا دا ہیت آتے تینا شاعری ٹی درشان کیک، پائک، ولدا اسٹ تو اودے سکون ملک، اوکان بیدس کہ ارے، ولدا ہرا بنک تا منٹ اس پین بنرہ، دا گڑا غا اجتناب کیرہ، تینے بچفرہ، تو اصلاح نا کنڈ آ دا ہم بھاز بھلو جوانو قدم اسے۔ آیا نی راج ٹی ہندنو گندہی ارے، اوفتا بارٹ شعر شاعری کرینس؟ ہاں سر، کرینن۔ کرینس شاعری؟ بھاز کرینن۔ تو اینو بنفوس ننے؟ تو ضرور نن بننگ خواہنہ تہ، ننے بنف اور سنگت آک ہم ننے پروگرام ءِ ہرنگ ٹی او، ویورز آک او ہم ہریر تہ، تاکہ خوش مریر۔ دنیا نا زی آ اسہ انت اس کرینن شاعری اس۔ جی۔ لکھانٹ کہ عجب دنیا نا رنگ ءِ خناٹی۔ عجب دنیا نا رنگ ءِ خناٹی۔ عجب دنیا نا رنگ ءِ خناٹی، تین پہ تین نا جنگ ءِ خناٹی۔ او، بے اتفاقی نا بارہ ٹی۔ جی او سر۔ چرینگاٹ ہر کوچہ گلی ءِ ہراٹ۔ چرینگاٹ ہر کوچہ گلی ءِ ہراٹ، کاٹم پیشن ننگ ءِ خناٹی، تین پہ تین نا جنگ ءِ خناٹی۔ مون آ عرض کروٹ سر، تول کریٹ جوان دنیا ءِ دا اینو۔ تول کریٹ دا دنیا ءِ اینو۔ اینو۔ ٹھیک ہے۔ تول کریٹ جوان دا دنیا ءِ اینو، چرس شراب بنگ ءِ خناٹی، تین پہ تین نا جنگ ءِ خناٹی۔ عرض کریر، کس نا با کس نا کاٹم دتر مس۔ تین پہ تین جنگ کریر، جنگ پٹک کریر، جی۔ پٹک سوچ توس کہ انت مریک۔ ہاں۔ کس نا با کس نا کاٹم دتر مس، دانگا لٹ اینگا کلنگے خناٹی۔ تین پہ تینا جنگے خناٹی۔ مونا عرض کریر سر، امیر اسے نا دروازہ غا عظمت ندیم۔ امیر اسے نا دروازہ غا عظمت ندیم، جی۔ امیر اسے نا دروازہ غا عظمت ندیم، خالی دو ملنگے خناٹی، تین پہ تینا جنگے خناٹی، عجب دنیا نا رنگے خناٹی۔ اوہ، واہ عظمت، واہ، واہ عظمت، واہ۔ اچھا، دا شاعری نے ہندا ظاہر کریکہ کہ راجا نا انتہائی گہرا نظر ءِ۔ او داڑے ننے ٹی بے اتفاقی ہم بھاز ءِ۔ اوکان بیدس کہ ارے معمولی معمولی گڑا تا زیہا برداشت اف، ننے جنگ جھیڑو کینہ، حالانکہ اسلام ننے پائک کہ بھئی برداشت کبو، صبر کبو، اور صبر انا میوہ بھاز ہنین مریک۔ ولدا کہ ارے معاشرہ غا نظر ندام بسنے کہ اینو دانگ اینگرانس بھئی نشئی کو، چرسی کو۔ تو غلط انگا ماحول آ کوشش مریک کہ اگہ اسہ نوجوان اسہ غلطو ماحول اس اختیار کیک تو او ہم ہمو ماحول ٹی ولدا کائک، حصہ اس تہ جوڑ مریک۔ اور ہرا بندغ اسے کہ نشہ ہیل کرے تو دا نشہ اودے قبر اسکان ملیپک اور اودے راج ٹی بدنام کیک، معیشت ءِ تہ تباہ و برباد کیک۔ اور بہرحال ہیت دادے کہ نا شاعری ٹی انتہائی دا گہراؤ سوچ اسے نے اور دا اسہ پیغام اسے۔ دا شعر ٹی مختلف وڑ ئنا بندغ آتے کہ تاکہ صبر مرے، برداشت مرے اور راج ئنا گندہی تا مچہ نن مر تینے تخن۔ دا تو شاعری مس، عظمت جان۔ اوکا بیدس نن برینہ کہ نا شاعری ماشاءاللہ انتہائی ننے دوست بننگ ٹی ءِ۔ مون مستی دے نا شاعری نے تو معاشرہ ٹی ہمو شاعراکو اوفتا سوچ مس گہرا، ولدا گڑاس پیغام ہم راج ئکہ الیرہ کارہ۔ نا شاعری ہندن ارے کہ اوٹی راج ئکہ راج ئنا بندغ آتے کہ گڑاس ہندنو نصیحت پیغام اوٹی ارے۔ جی، سر بھاز ءِ۔ لکھانس۔ تو جی مرے گڑا ہندنو شعر ئس ننے بنف کہ ہراٹی ننے نصیحت ئس مرے۔ نن ہو سکتا ہے کہ او دا بنن تہ ہیل کین گڑاس یعنی۔ سر جی، دا شاعری اس کرینٹ۔ جی۔ عرض کرینٹ کہ مہر کین استے خل کپن۔ مہر کین استے خل کپن۔ مہر کین استے خل کپن، راست پان دوی ءِ ول کپن۔ خوشی خدا نا نعمت اس ارے، بھاز داٹی گل کپن۔ واہ، واہ، واہ۔ مہر کین استے خل کپن۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، یعنی کہ استاتے نرم تخن۔ اور دروغ تڑپن اور خوشی ہراتم ننے ملا تو انتہائی خوشی کپن کہ پاگہ مونا دے غم عرض اس، غم کر، ہم زندگی ٹی جی، بریک۔ مونا عرض کرن، مون انگا ہرن گدان تیٹی۔ مون انگا ہرن گدان تیٹی، ٹرونگر کسا شل کپن۔ صحیح۔ مون انگا ہرن گدان تیٹی، ٹرونگڑ کسا شل کپن، مہر کین استے خل کپن، راست پان دوی ءِ ول کپن۔ واہ۔ مونا عرض ءِ سر، متکن آ سارن دورے ہمے۔ ماضی ءِ یاد کین۔ ماضی تینا ءِ جیو۔ گدرینگوکا وخت ءِ۔ متکن آ سارن دورے ہمے، رواج ءِ تینا بدل کپن، راست پان دوی ءِ ول کپن، مہر کین استے خل کپن۔ مونا عرض کرینٹ سر، ہیت ءِ خسالن کشین عظمت۔ سوچ سمجھ اٹ ہیت ءِ جی کین، ہاں۔ بالکل۔ ہیت ءِ خسالن کشین عظمت، ہر جاگہ اودے چغل کپن، مہر کین استے خل کپن، راست پان دوی ءِ ول کپن۔ دا شاعری ٹی نے دا پیغام ارے کہ استاتے تینا نرم تخن، ظالم مفن، است ٹی ہمیشہ مہر محبت مرے۔ اوکا علاوہ اگہ خوشی اس ملا ننے گل کپن، یعنی انتہائی خوش مفن کہ پین ءِ نقصان تفن، اور ہمیشہ دا ذہن ٹی نہ مرے کہ بروکا اینو خوشی ارے پگہ غم ہم مننگ کیک، اگہ غم بس تو خوشی مریک، تو بندغ گڑا میانہ روی اختیار کیک داڑے۔ اوکان بیدس کہ نی گدان نا ہیتے کرینس، بھئی گدانے بھی تینا یاد تخن، اینو بلڈنگ آتے ٹی رہینگنہ تو گدان آ ہم نظر اس تخن، گڑا دا انسان شکر کشک تینا ماضی ءِ یاد کننگ ٹی۔ اور ولدا ہم دان پارینس کہ سوچ سمجھ اٹ تینا ہیتے کین، تاکہ دہنو ہیت اس ننا با پیش تمپ کس ئنا است آزاری مرے، ہمو ہیت ئنا وجہ غان کرے، نن کہ مسئلہ مرے۔ اور پارہ کہ چکاکو، چکاک تینا پنجہ غاتا وجہ غان جال ٹی پاسنگرہ تو بندغ تینا زبان نا وجہ غان پاسنگک۔ ٹھیک ہے، تو عظمت جان، نما ہیتاتے اور شعر شاعری ءِ نن بننگ ٹی اُن، ننے انتہائی دوست بننگ ٹی ءُ۔ امید ہے کہ ہرا ہروک آکو اوفتے ہم دوست برور۔ تو عظمت جان، داسکہ اسہ پیغام اس، پیغام آن امید ءِ کہ عمل مرو۔ ولے دادے کہ راج ٹی اسہ راج اس مریک، اوٹی وڑ وڑ ئنا بندغ مریک۔ تو ہر رنگ مریک تہ، دا رنگ آک اونا خوبصورتی مریرہ۔ تو راج ٹی عقل مندو انسان ہم بھازے، گڑاس آمخو بندغ ہم مریک، اوفتا آمخی آن مخلوق ءِ نقصان ہم بریک اور مخنگ ہم ملیک بندغ ءِ۔ آیا نی تینا شاعری ٹی گڑاس آمخ بندغ آتا بارٹ شعر شاعری کرینس؟ ننے بنف ہندنو شعر اس کہ تاکہ ننا است مچہ خوش مرے۔ سر جی عرض کرینن۔ جی مریک۔ مشکے اُچ ئس پاو انت ئس نما۔ مشکے اُچ ئس پاو انت ئس نما۔ ہاں۔ کنا مرضی بھائی۔ ہاں۔ مشک ءِ اُچ ئس پاو انت ئس نما، توفنک ءِ لٹ ئس پاو انت ئس نما۔ مشک ءِ اُچ ئس پاو انت ئس نما، توفنک ءِ لٹ ئس پاو انت ئس نما۔ نم کنا ہیت آتا مخیرے انتئے، کش ءِ دوش ئس پاو انت ئس نما۔ کش دوش ٹی بھلو فرق ئس ارے۔ بھلو سر جی او۔ مونا عرض کرین، جی۔ نمے آ زیادہ ہشاری اریٹ۔ نمے آ زیادہ ہشاری اریٹ۔ ہر کس تینے ہشار پائک۔ ہر کس پائک سر، صحیح۔ ہو۔ نمے آ زیادہ ہشاری اریٹ، آرغ ءِ امب ئس پاو انت ئس نما۔ آرغ بھی خنس امب آن بار اس کیک بالکل، سر۔ بالکل۔ مونا عرض کرین، کنا خیر ئسے نم تینے کبو جوان۔ صحیح۔ کنا، نصیحت ہلپک داسہ ایلو ٹی پائک ہلپک بھائی۔ ہو سر۔ کنے لیبو۔ کنا خیر ئسے نم تینے کبو جوان، خاخو ءِ پیہن پاو انت ئس نما۔ توفنک ءِ لٹ ئس پاو انت ئس نما۔ مونا سر عرض ءِ، تینٹ گنوکو کنے پارہ عظمت۔ اچھا، گنوکا بندغ ہمیشہ ہاؤ۔ ایلو تینے سر اٹ پائک، ایلو کل گنوک تینٹ پائک۔ گنوکو کنے پارہ عظمت ندیم۔ پغٹ ءِ واگو ئس پاو انت ئس نما۔ سمجھاس سر؟ جی، جی۔ مشک ءِ اُچ ئس پاو انت ئس نما، توفنک ءِ لٹ ئس پاو انت ئس نما۔ عظمت جان، دا شاعری نے بنگن، داٹی بھاز بھلو پیغام اس اسکہ کہ راج ٹی گڑاس ہندنو بندغ ارے، ایلو کل ءِ بیوقوف سمجھرہ، پائے سار اٹ ای اٹ۔ تو اگر کس نصیحت کرے تا نصیحت ءِ ہلپسہ، ولدا پارہ کہ نن صحیح اُن، ای صحیح اٹ۔ تو تینا ہمیشہ ضد آ مریرہ۔ لٹ ءِ پائے دا کلاشن اسے، دا ایٹم بم اسے کنکہ، حالانکہ لٹ اسے او۔ اینو پگہ جدید آ دور ءِ۔ تو مطلب تینا ضد آ سلوک مریرہ۔ دا شاعری ہمو ضدی آ بندغ آتے کہ اسکہ، بندغ کہ ارے، تینے آ ہٹ کے سوچے کہ دنیا انت سوچک، جوان انگا دیر او، ہمو خول آ تینا پیش تنگے، تو گڑا ای پاوہ کہ ارے، بندغ گڑا سیدھا غا راست کسر آ بریک۔ ٹھیک ءِ، بھاز منت وار، داٹی جوانو پیغام اس اسکہ۔ بہرحال بندغ ضد کپ اور ہراڑے جوان ءِ جوان پائے تا، ہراڑے خراب ءِ خراب پائے تا، صرف تینے جوان پاپ۔ ٹھیک ءِ، تینا خول آ پیش تنگے۔ دا اسہ بھاز بھلو پیغام اس۔ تو عظمت جان، ماشاءاللہ شعر شاعری بھاز جوان وڑ اٹ مونا ہننگ ٹی ءِ۔ آمخ آتا کہ اسہ سبق اس اسکہ، آمخ نا بارٹ پاریس کہ آمخ نا انت سوچ مریک، اللہ آمخ بندغ ءِ آمخی آ بچفے۔ بھلا گڑا عقل ءِ، اللہ کس ءِ عقل تس، اللہ نا بھلو نعمت اس تس تہ۔ خیر، معاشرہ ٹی آمخو بندغ ہم بھازے، اور دا فضول خرچی ہم بھاز بھلو آمخی سے۔ گڑاس ہندنو بندغ ارے کہ اوفتا فائنینشل مینجمنٹ زندگی ٹی افک۔ پیسہ ارے تو تا، لیکن ولدا ہم پارہ کہ بھئی نن تو ہچ اف۔ اگہ گڑاس ہندن ارے، اونا اقتصادی حالت کمزور ءِ، لیکن وا ہم او ہنداخس مینیج کیک، تینا کم پیسہ ٹی تینا توئی آن دا طریقہ ٹی چلیفک تینا خرچہ غاتے کہ او پریشان مفک۔ اچھا، نی فضول خرچہ تا بارہ ٹی گڑاس شعر شاعری کرینس کتنس؟ اف ہی تو تا ہچ اس تو تینے بھلو ہندنو انت کیرہ۔ اچھا، بظاہر کہ ارے ہچ افس، لیکن کہ ارے ہرتا کہ ارے مطلب آؤٹ لک تا ارے، حقیقی ہرا زندگی تا اون افک، او شو کننگ نا کوشش کیرہ تینے، آرٹیفیشل لائف ہرادے پارہ، مصنوعی زندگی۔ دہن مف نہ بندغ، بندغ حقیقت پسند مرے تو زندگی تا بھاز جوان طریقہ ٹی گدرینگک۔ دافتا بارٹ شاعری اس ننے بنف۔ او سر، انشاءاللہ۔ ٹھیک۔ سر عرض کرین، نقصان کرینے واپار ٹی ایلم۔ نقصان کرینے واپار ٹی ایلم۔ دا تو مریک کائک، صحیح ءِ۔ نقصان کرینے واپار ٹی ایلم، ارغ کنیک آچار ٹی ایلم۔ اچھا، نقصان کرینے، ولدا پائے سجی کنے، فروٹ کنے، سو برنج کنے، بھائی۔ ہاں، ٹھیک ءِ۔ عرض کرین، نقصان کرینے واپار ٹی ایلم، ارغ کنیک آچار ٹی ایلم۔ وام اٹ ہلکنے گاڑیس تینکہ۔ انت ضرورت بھائی وام نا؟ سر عرض کرین، وام اٹ ہلکنے گاڑیس تینکہ، بروتاتے ریس تے کار ٹی ایلم۔ نقصان کرینے واپار ٹی ایلم۔ مونا عرض ءِ سر، وام ئنا دو آ ڈکک تینے۔ تو ہندن مرو نا پتہ۔ وام ئنا دو آ ڈکک تینے، رسوا ءِ ہندن شار ٹی ایلم۔ تو داسہ اُرا غا ٹک ٹک کر برور۔ نقصان کرینے واپار ٹی ایلم۔ واہ۔ مونا عرض ءِ سر، کسر اٹ کائک حساب کیک دوتے۔ تو داسہ کاٹم تمپک نا۔ ہاں، تو کسر اٹ، ذکر کیک۔ کسر اٹ کائک حساب کیک دوتے، ہر کس پائے افک سار ٹی ایلم۔ نقصان کرینے واپار ٹی ایلم۔ مونا عرض ءِ سر، بدنام ءِ ہندن او عظمت ندیم۔ بدنام ءِ ہندن او عظمت ندیم، چاننگک مر آ ہزار ٹی ایلم۔ تو کل چارہ تہ نا وام کل چارہ تہ بدنام ءِ۔ جی او۔ بدنام ءِ ہندن او عظمت ندیم، چاننگک مر آ ہزار ٹی ایلم، نقصان کرینے واپار ٹی ایلم، ارغ کنیک آچار ٹی ایلم۔ واہ واہ، ارغ کنیک آچار ٹی ایلم، جی۔ واہ جی، او سر۔ انسان پائے اخس و لیپ اسے نت تینا ہموخس مریفے۔ اگہ زیادہ مریفے تہ تینا آمد آن زیادہ خرچ کرے، ولا اڑو جنجال ٹی پاسنگک، ولا وامدار مریک۔ اچھا، وامدار مسک تو ولا او کہ کرے ٹینشن، پریشانی، غم، ڈکھ، درد، تو دا کرے ولا آہستہ آہستہ کنٹرول آن پیشتنگ مریرہ۔ آخر ٹی اودے وام کروئی تمک۔ فضول خرچی آن پد وام، وام کرے داسہ کرے وام تننگ کتو، داسہ گلی گلی ٹی تینے ڈکک اور راج ٹی بدنام مریک۔ تو ہیت دادے کہ بندغ میانہ روی تینا زندگی ٹی اختیار کے اور سادگی ٹی تینا زندگی ءِ گدریفے۔ ہاں، ارے تو تہ ٹھیک ءِ، خرچ کے کنے۔ اگہ داسہ وامدارے، وامداری نا باوجود داسہ وام اٹ کار اس ہلیک، اگر وام اٹ کرے داسہ سجی و سو کنیک، تو گڑا کرے ولا مزید اڑ جنجال آک زیادہ مریرہ اور راج ٹی کرے اونا گڑا حقہ پانی بند مریک، ولا راج ٹی بدنام مریک۔ بھاز منت وار دا شاعری نا، نے بھاز منت وار، انتہائی ننے خوشی مسک۔ تو عظمت جان، ننے آمخہ بندغ آتا ہم بارٹ بنفیس، شعر شاعری اوکا علاوہ فضول خرچ آتا بارٹ بنفیس۔ تو کنے یقین ءِ کہ راج ٹی راج ئنا بھاز انتہائی گہرا نظر ءِ، کڑمبو سوچ اسے نے۔ اور دا شاعری نا مقصد دادے کہ تینا شاعری نا ذریعہ ٹی ایلوفتا اصلاح کننگ، اوفتے راہ راست آ اتنگ، ٹھیک ءِ۔ لفظ ئنا بھاز بھلو اثر اس مریک، پارہ کہ اوخس کہ ارے زغم ئنا اثر مفک، کہ ارے الفاظ آتا اثر مریک۔ جان، ماشاءاللہ کہ ارے شعر شاعری نے است ٹی لگنگ ٹی ءِ۔ راج ئنا ہر پہلو ئے نی ٹچ تسنس۔ انتہائی کنے متاثر کریس اور بنوک آک ہم بنور خوش مرور۔ تو دانا مطلب دادے کہ شاعر نا ہر بندغ است تخک، لگک کہ شاعر نا بھاز نازرک است اس مریک، اور ہندا ہی نازرکی نا وجہ غان او حساس مریک۔ حساس مس، گڑا ہر گڑا ئے کہ ارے غور اٹ، فکر اٹ ہرک، اوفتا زیہا سوچک، ولدا مجبوراً گڑا وخت وخت قلم ئے بھی ہرفک، لکھک کہ تاکہ تاریخ نا حصہ جوڑ مریر۔ نی شعر شاعری انت، عشق و عاشقی شعر شاعری کرینس کتنس؟ سر، بھاز کرینٹ۔ تو ننے داسہ عشق و عاشقی شعر اس بنف، مخلوق، حمد شریف بنفیس، ننے خضدار نا تعریف ءِ کریس، ثقافتی شاعری، راج، آمخ آتا بارٹ ہیت کریس، فضول خرچ ئنا بارٹ، داسہ مچے است ءِ ننا خوش کرک۔ غزل اسے۔ ہاؤ۔ ہاؤ۔ عرض کرین، اے وخت اس ئس اوڑتون ملانہ ہڑدے۔ اے وخت اس ئس اوڑتون ملانہ ہڑدے۔ او اے وخت اس ئس اوڑتون ملانہ ہڑدے، مہر مہر اٹ اوڑتون مخانہ ہڑدے۔ واہ۔ است کتوک اونا دیدار اسہ رسل۔ اوہ، اوہ، اوہ۔ است کتوک اونا دیدار اسہ رسل، اے خن تے نرگسی آ خنانہ ہڑدے۔ واہ۔ مہر مہر اٹ اوتون ملانہ ہڑدے۔ عرض کر مونا، رومال ٹی او کہ نن پھل درینہ۔ رومال ٹی او کہ نن پھل درینہ۔ رومال ٹی او کہ نن پھل درینہ، پھل او کہ رنگی او بنانہ ہڑدے۔ اوہ، اوہ۔ اے وخت اس ئس اوڑتون ملانہ ہڑدے۔ واہ۔ عرض کر مونا، پیشن بریک ہراتم انتظار آ اسنہ۔ انتظار ٹی اسنہ، گلی آ نظر انتظار اسنہ۔ او دروازہ غا۔ دروازہ۔ پیشن بریک ہراتم انتظار اسنہ، گلی آ سلوک اونا ہرانہ ہڑدے، مہر مہر اٹ اوتون ملانہ ہڑدے، اے وخت اس ئس اوڑتون ملانہ ہڑدے۔ مونا عرض کر، محبت نا پن آ اسٹ ایلو ءِ قسم تسنہ۔ واہ واہ، قسم قرآن اس چلاکہ۔ چلاکہ سر۔ محبت نا پن آ اسٹ ایلو ءِ قسم تسنہ، دو ءِ خن تا عظمت تخانہ ہڑدے۔ مہر مہر اٹ اوتون مخانہ ہڑدے، اے وخت اس ئس اوڑتون ملانہ ہڑدے۔ وخت اس ئس اوڑتون ملانہ ہڑدے۔ کنے لگیک دا کہ ارے نما ہراتم شاعری شروع کرے، ہمے وخت ئنا اولیکو اس مرو، او کنے ماضی نا ہیتاک اسرکہ۔ وخت وخت انسان ءِ ماضی یاد بریک تو ولدا کہ ارے انسان ءِ خوشی اس ہم ملیک اور ہمو دکھ درد آک مزید ہم زیادہ مریرہ۔ ٹھیک عظمت جان، تو واقعی مہر محبت ہراڑے انسان نا مریک، انسان نا نت ہم ہمو سائیڈ آ پیشتنگک کائک۔ اوکا علاوہ کرے نظر ہمو سائیڈ آ ہمیشہ مریک، ولا ہمو جاگہ نا بئے بوچاک بندغ ءِ یاد آ بریرہ، دوست بریرہ، ہمو جاگہ نا چرک دوست بریک، پھل آک، پھل اس خنسہ بھی، ہندا پھل ئنا وجہ آن کہ ارے ہمے یاد آک تازہ مریرہ۔ یعنی ہراڑے خوبصورت ءُ چک اس خناس، پرک اس خناس، گل گلاب اس خناس، تو ولدا ہم ہمے ماضی نا یاد آک انسان ءِ تڑپائفرہ۔ تو ماشاءاللہ کہ ارے نن نا شاعری بنگن، جوان مس نے تو ملاقات مسک۔ بھاز بھاز نا منت وار کہ بسس ننے ٹائم تسس۔ شرفمند آ بنوکاک عظمت ندیم کہ ارے اوتو ملاقات مس۔ ماشاءاللہ اونا شاعری ءِ بنگرے مختلف اینگل آتا، ننے حمد اس بنفے، خضدار نا تعریف، ثقافتی شاعری، راج ئنا گندہیک، اوکا علاوہ کہ ارے راج ئکے اور راج ئنا بندغ آتے کہ اسہ پیغام ئس اونا اسکہ تہ اونا شاعری ٹی۔ اوکا علاوہ کہ ارے راج ئٹی آماخو بے وقوفو بندغ مریک، اوفتا حرکت آتک عجیب لگرہ، اوفتے ہم معاف کتنے او تینا شاعری ٹی۔ فضول خرچہ بندغ آتے ہم کہ لکھانے کہ فضول خرچہ انت کہ بندغ مس تو اونا پد انت مریک، حالت انت مریک، بے بھروسہ غا انسان نا زیہا۔ اوکا علاوہ کہ ارے ظاہر ءِ اسہ است اس تخک، عشقیہ شعر شاعری ہم کرینے۔ دا اسہ اونا چنکو کاریم تا اسہ تعارف اس اسکہ، مختصر و ذکر اس اسکہ، لیکن کاریم تا بھازو۔ ارا کتاب ہم لکھانے شعر شاعری نا زیہا۔ اوکا علاوہ کہ ارے ارا کتاب تے چھپائی نا بالکل قریب قریب ءُ۔ تو نن امید کینہ مون مستی کہ اللہ تعالیٰ اودے مونی کامیاب کے، مزید کہ ارے او سرسہبی دوئی کے۔ نن نا بھاز منت ءِ ہرفنہ کہ نن بسس ننے ٹائم تسس۔ سنگت نما بھاز مہربانی، نم ننے ایسرے، ننا داڑے بنگرے شاعری تے ننے عزت تسرے، نما بھی بھاز مہربانی۔ انشاءاللہ زندگی مس واپس نے تو ملاقات مرو اور ہنداہی جواننگا ہیتاک مرسا کرور۔ انشاءاللہ۔ منت وار، شکریہ۔